नमस्कार करना और तुसें मुबारकबाद देना कि इस बारी तुसें कुड्ड दी जेह्की रौनक डबल कीती ऐ और थुआढ़ा इʼयै नेहा सैह्योग अगर सिस्टम चलदा रेहा ते में आखना कि ओह् दिन दूर नेईं ऐ। जेह्की एह् साढ़ी प्रथा, जेह्की कुड्ड दे मेले होंदे होंदे हे, जिसलै लोक, किसान लोक, जिमींदार लोक अपना नाज अपने, मतलब, सारा अंदर भरी लैंदे हे। ओह् कटाई, मक्कें दी कटाई करने दे बाद जां धानें दी कटाई करने दे बाद, ओह्दे बाद इक साढ़ा इक परंपरा दी मेला होंदा हा। साढ़े जेह्की सभ्यता इक परानी चलदी आई, लोक इक दूए कन्नै मेल मलाप, और ओह्दे बाद एह्दे बिच लम्मियें भाखें गीत होंदे हे, कोई लोक नृत्य करदे हे। ओह् दिन दिन जेह्की विलुप्त होई दी ही, ओह् साढ़ी प्रथा दोबारा जिʼनें स्टार्ट कीती ऐ, में अपने निक्के भ्राऽ सरपंच कैलाश होर, सारा धनती आह्ले, और जेह्के एह्दे सैह्योग जिन्नी कमेटी ऐ, में उंʼदा बड़ा बड़ा दिल दी गैह्राइयें कन्नै शुक्रिया अदा करना कि तुसें एह् कुड्ड दी प्रथा दोबारा शुरू कीती ऐ। और एह्दे कन्नै साढ़े जेह्की औने आह्ली जेह्की नमीं साढ़ी जेह्की पीढ़ी ऐ, उसी बी पता लग्गोग कि साढ़ी परानियां जेह्कियां साढ़ी सभ्यता, संस्कृति और एह् दिन ब दिन इसी बढ़ावा मिलदा। अज्ज पिछले टाइम बिच इʼयै कुड्ड गै होंदे होंदे हे। कुड्ड, छिंजां, मेले जेह्के, प्रसाद जेह्के अग्गें पिच्छें जेह्का बधने दा कारण हा, लेकिन अज्ज घर घर जेह्का सोशल मीडिया दे थ्रू सारा जेह्का मैसेज जंदा कि धनती दे बिच तुस प्रोग्राम करा ने, सुम्मन बी करा ने, इत्थै कोटले दे बी लोक आवा दे, धनती दे बी आवा दे, कुलटैन दे बी आवा दे, सुम्मन दे बी आवा दे, हर जगह दे जेह्के लोक आवा दे। और मिगी एह् लग्गा दा कि इस पिछले साल कोला इस बारी डबल ऐ और अगले आने आह्ले साल एह्दे कोला बी बधोग। और में जेह्के साढ़े कन्नै इत्थै आए दे चीफ गैस्ट बलवंत सिंह मनकोटिया होरें आखदा कि सारा सैह्योग रक्खेओ और जिʼयां पूरी साढ़ी पंचायत, पीआरआई मैंबर जी इस सिस्टम कन्नै चला दे, इसी अस जिन्नी साढ़ी कोशिश होग, हर के मतलब सुविधा तुसेंगी उपलब्ध कराई जाग। और मिगी लग्गा दा एह् बी ऐ कि तुसेंगी इक मुबारकबाद देना कि थुआढ़ी बड़ी परानी इक डिमांड ही जेह्की एह् साढ़ी शार्टकट रोड, एह् जेह्का साढ़ा पार पर मिलना हा तसुआ तलाऽ कन्नै, और इस बारी ओह् परसों चौथ दा ठेकेदार आनियै पारा दा कम्म शुरू करेआ। 5.5-6 करोड़ दा कम्म, एह् पार थुआढ़ा तौली इत्थै पुज्जी जाना। और में पिछले बार बी इक स्पैशल सैंक्शन कीती ही, दित्ता तुसें पैसा, शायद ओह् कम्म अजें स्टार्ट निं होआ, लेकिन हून भी दोबारा इक थुआढ़ा रोड दोबारा रक्खेआ। एह् जेह्का प्हाड़ सुम्मन थल्लुए कन्नै मिली जाग और शार्टकट रोड जेह्का 40 किलोमीटर पंचैरी दा मिलदा हा तसुआ तलाऽ, एह् 16 किलोमीटर मिली जाना। एह् सब थुआढ़ी जद्दोजहद ऐ, साढ़े सरपंच साहब होंदी ऐ, थुआढ़े सारे लोकें दी डिमांड ही कि असें शार्टकट रस्ता चाहिदा। और एह्दे कन्नै साढ़ा जेह्का में आखना कि अद्धे घैंटे, घैंटे दा सफर साढ़ा पंचैरी दा रौह्ना। अगले उद्धर पंचैरी दा बच्चे आने जाने, पढ़ने स्कूल, जेह्के दूर दराज दे बच्चे जेह्के आई सकदे। पंचैरी हैडक्वार्टर ऐ साढ़ा, उत्थै तसील हैडक्वार्टर ऐ, ब्लाक हैडक्वार्टर ऐ, बड़े आराम कन्नै आई सकदे। और एह् डिमांड थुआढ़ी जल्दी गै, जेह्का हून प्रधानमंत्री मोदी होर जेह्की अगली जेह्की स्कीम आवा दी पीएमजीएसवाई दी, 250 प्लस दी आबादी आह्ली, ओह्दे बिच बी भेजे दा। लेकिन इक होर असें पैसा डिस्ट्रिक्ट प्लान दे सैंक्शन कीते दा। मिगी लग्गा दा कि अस इʼयै मतलब कि इक मत्था टेकने आं कि औने आह्ले जेह्के अगले साल बिच में आखना कुड्डे च लोक जेह्के इस्सै रस्ते बिच औने, शार्टकट जेह्का रस्ता थुआढ़ा मिली जा। और एह् धनती जेह्का बड़ा पिछड़े दा इलाका साढ़ा रेही दा।